Khademani lugurao, hamba phrong. Nisi khrip ebo khlimdu. Ani ebo program khe sgang de labu phaiya sgang ha. Ang sgang sgang abo uli ning gijak su graothai labu phaire. Facebook ha jathing. Ode ani YouTube channel abo sainu nisa. Ode minisi bidi jajaodu tharmaiya. Thikhabo nisi nailai naikha thi ani kha asa dong. Ode ang labu phaibala phaidu video. Ani short message gibin gibin graothai gede jahi. Thikhabo ani ebo short message la bede graothai jatna jaya. Bo khebo nisi nailai. Ang thiban lehi nisi naima ulibo niya. Ang thiban lehi nisi like khlaima, subscribe khlaima ulibo niya. Thikhabo gibi nadi, bo khe jing tharmaima nangdu. Odebani jing gibi ha dongya thila jini khrip ma jadi fail jama. Odebani khlaihi, "You will know the truth and the truth shall make you free," ta thibalai. Gibi nisi khe tharmai nang, ode gibi nisi khe haigar nang ta thibalai. Dini ulai ning ani bo message jama jing mulukha jing Dimasarao badam ma ringyarao, grikyarao, blaiyarao bangbi thikhabo dini ringyarao, grikyarao, blaiyarao bangkha thibo dini jing Dimasarao homjabani, najabani unity japhuyaba. Najabani graothai masi, khurbai masi, yapri surmai sursi japhuyaba. Dini jing Dimasarao ni history, kharmin jarmin. Jing Dima jadi thiyaban thangdaoba. Khrip duha jini bo India history ha naikha thide Dima jadi, Dima raja bongso, Dima raja thiyaba. Tharmaiya thiyarao giri, Ahom king, Subomung king, jing laisi phuriba history, laisi ha maidu. Thikhabo dini jing Dimasarao ni history ulai jasi hamkha thikhabo, dini jing Dimasarao jini musi history girilai jahi dong dini. Odebani, ebo graothai buthu khe wainsubai hi, an kha khajaphuya, an saomang bo khajaphuya, an bisai bo khajaphuya. Jing Dimasarao khe naidao naidao naikha thide, nalai bo basain bohor bubli lin thangladu. Odebani, mamarao babarao, anthane ringdaoyarao, grikdaoyarao, blaidaoyarao, nisi bidi baodu? Jing hajaibani, jing thoraibani dini maithai jang, maithai 30, maithai thamla jalangkha. Maithai gejer la thangkha. Sgang khasibar mphang baobaire. Jing Dimasa ni history kharmin jarmin phukhe phuriba nubada. Jing Dimasarao ni kharmin jarmin hamba khe Khasar thiba. Khasari, Khasar thiyaba. Jingla Silchar ta thidu. Malai slaikha adungrao ajangrao. Thikhabo Silchar, Khasar thiyabla serkhe Khasari thiba? Dimasarao khe ning Khasari. Khasari ta thiba, thikhabo Dimasarao ni jaga. Ebo Assam ha, Assam history ba jini ebo history ha naikha thide, Dimasarao ni history gede, gede malai ni jadi yaoda yaosi garang rawa Thangumsa, Khasia, Magamsa, Rongmai, gibin gibin jadi ni thane history hamdao jing Dimasarao ni. Thikhabo, malai ni jadi Dima raja, raja jahi dongman saingkhala, jing Dima jadi ringyaba, grikyaba, blaiyaba jadi. Malai ni jadi bazar ha phaiba, ri giri saoha uli phaire thidu. Malai ni jadirao, uliban sumaiha, Dima raja, raja jahi dongban saingkhala, Dima raja, Dimasarao, ringba, grikba, blaiba, rgaoba ni khlaihi dini susi. Jini khuha baisi, jini khaha baisi, jini saoha baisi, jini besaiha baisi. Malai ni noha, jima, lingma, gaima, phinma khe dini susibo, jing Dimasarao baophiya, uli susi ringyaba, grikyaba, blaiyaba jadi. Thikhabo adungrao ajangrao, dini jing Dimasarao khe naikha thide, jini noha jing yaosugui jing dini sainlaiphiya. Jini noha jing, jini graothai khe jing gokhlaiba blailaiya, gokhlaiba maiyaha. Jing Dimasarao uli ringdada, grikdada, blaiyaba jadi jare thikhabo, dini jing Dimasarao buthu, jini hathan khe, jing mo, asa blai khlaikha thibo, jing jini hathan khe, jing dini, jini hathan na, jini jaga, jing power japhuya hi dong. Adungrao ajangrao, nisila bidi jajaodu? Ang de, an khaha bisar khlaile, bisar khlaibaidu, bidi bisar khlaibai kha thide, jing Dima jadi rang ha, election ni ja haphaiya habaha jathing ba gibin gibin ni government ni haba scheme ha jathing rang ni khlai dada sining hemba. Public rao thu rang ri jiman khlai sining mijingba gedeba rao thu khuni habo. Gababa support jaba raji ni khlai la himginya rao dongna giri uli baodar baobaiba. Bede ta thikhade, jing dini raji ni khlai jodi khurba khurang smai, khurang joya hi yapri sur smai suriya thikhala dini ni smai ha jing baiguya thila adungrao ajangrao bakhali baigoma kho. Odebani, basai bohor bubli la thangladu, rijingin. Maithai honma maithai, dini badain jang. Dain sni, dain jai jalam khagu. Maithai de thangdu, Dima Raji, lama ni khlaihi, maima ni khlaihi, nangjaoyarao saobisi dong, jini hathan khe hamjaoyarao saobisi dong, thi ang dini ni script khe bo question khlaima mijingba. Jini bo Khasar habo, Khasari, Khasar se, Khasar hathan, Khasar district se ta thilaba. Cachar district, Dimasa ni district. Thikhabo Cachar district thiyaba de, Dima raja ni hathan de, dini malai ni hathan jada dong. Nisi de khasa baring du thi, baring ya thi, thiphuya adung rao ajang rao. Thikhabo nisi Dimasa basa, Dimasa bisik thikhade de, ani ebo video khe like, subscribe, comment khlai, share khlai. Ode hamjaore de comment ha comment khlai. Angbo jini Dima raji ni khlai fight khlaima mijingdu thi ang nisi khrip ni sgang ha dini thima jingba. Aro graothai magni baha, jing Dimasa rao, Dimasa basa, Dimasa bisik jahi. Jing thidu, jing graothai judu je, malai ni jadi jang dopha siba jaba hamya gusu jare ta thidu thikhabo, adung rao ajang rao, uli sosi da thi. Jing sainlaiba ning 10 taka, 20 taka, 30 taka, 40 taka, tesi ta thisiba. 2025, 2025, ode ta thima bo. Dimasa ni graothai la, Dimasa ni graothai la 2005 girina bede, adung rao ajang rao. Dimasa ni graothai la 10 taka, 20 taka girina bede. Dimasa ni graothai la 2000 thiyaba la 2000 girina bede, adung rao ajang rao. Jing Dimasa rao khe ang baohi baohi ham ning ang khabai bai ladu, bede khlai jaba, jing Dima jadi la ili sosi uli baodat baore. Odebani khlaihi dini jing naikha thi de, hadisa ni graothai khe lapha dada sainlaima jing Dima jadi. Aro hadisa basa jang Dimasa rao, Dimajik rao serbalem no jar de begreng gusu. Jadi thangba ta thima. Thikhabo malai ni graothai khe sainlaiba, malai ni graothai khe jolaiba de jing bilkul jing saiya. Odebani khlaihi adung rao ajang rao, dini judi jini Dimasa ni graothai khe judi ning ang dini sainlaiya thikhala, ning ang jolaiya thikhala, jini Dimasa ni graothai khe sere tharmaima? Jing Dimasa jadi dong thi tharmai jaoma mijing khala 2000 da thi, 2000 ta thi, adung rao ajang rao. 2025 thi da thi, rijing ni maithai khon ma da da thi. Ode thikhase malai ni jadi bo yao, Dimasa jadi ni bo alphabet dong, Dimasa jadi ni graothai bo dong thi tharmaima, adung rao ajang rao. Dini jing garan grao ha, gibin gibin graothai haba bo, graothai bangbi jing Dimasa graothai khe sainlaiya dada malai ni graothai khe laphahi jing sainlaidu. Judi dini judi jing malai ni graothai khe laphahi judi jing sainlai khala, aro du maithai ma maithai do, maithai 10 ni yaohon ha duha jini sarik surik, jini phaiginyaba generation ha jini Dima jadi bede jama, adung rao ajang rao? Na ang thiyaba graothai khe jajaoya jadu, hamya maidu nisi? Odebani khlaihi ani khadiman lugurao, alangsi baonai sai. Nising kha ha bede khlai khala hamnang baohi baosai. Nisi adung rao ajang rao hamjaokha thi de, angbo ready Dima raji ni khlaihi nanglaima ni khlaihi. Odebani nisibo judi hamjaore thikhade, ani ebo video ha comment khlai. Jingbo group masi baigonang, jini Dima raji ni khlaihi. Nisi judi hamjaokha thi de. Unity is strength thiba la. Jing unity dini judi jing jaya, jini raji ni khlai judi dini jing judi himya thikhala, rang rini khlai himdu election ni somoy ha bo, rang rini khlai jing judi dongba ta thikhala, adung rao ajang rao, jini Dima raji la gamaban, gamaban, gamablai khago. Khe gama suri mana bede. Jini graothai khebo jing graothai sainlaiba khe ringya kha. Dimasa rao jarni masi, magni, maktham, mabri, one two three number khebo jing sainlaiba ringya dini. Sainlaiba ringya Dimasa basa, Dimasa bisik jahi lasisi eba graothai, adung rao ajang rao. Odebani khlaihi jing nokhor habo ansarao ni khlaihi, ringya erao Dimasa grao sainlaiba blai, erao ni khlai sainlai slingrima ni khlai sesta khlailai. Baolai alangsi, slingrilai. Jarni graothai khe haiger dada malai ni graothai khe sainlaiba khe nadi da hamjaolai. Jarni graothai khe sainlaima, jarni graothai khe jolaima ni khlai sesta khlailai. Ani ebo message gijisa sni dini live phaima baoba, dini ang ani ebo guai bagan, ode balangsi bagan dongba, ebo balangsi bagan ha sainraoba, odebani khlaihi sainraobani somoi, sainraobani bubli ha gijisa message slamnang. Ebo graothai khe labi phainang baodada ang ebo graothai khe gijisa slambaiba. Odebani hagra se numa go, guai phang nunang go, ebo phla balangsi ba, balangsi ta thire, jaru niya do. Ebo supari bagan niya, guai bagan, Dimasa graothai jang, adung rao ajang rao. Odebani khlaihi guailing, bagan niya guailing. Ode khlaihi, odebani adung rao ajang rao, dini ebo hagra ha se angbo ebo ani bagan ha se, ani guailing ha se ang ebo message khe slamba. Odebani ani no khe nunang niya. Ang nojuas dongba, no habo thangre, hato jang gaji thikhabo era bagan ha, ani ebo guailing ha dongba bangdao. Odebani share khlai video khe, comment khlai, like khlai hamjaokhala, ode olening aro gibin gibin graothai khnama mijingkhala, aro unity labi phaima mijingdu ang la jini Dimasa rao khe bede khlaihi, jing saosin saosi communicate jakhala hamdaonang, adung rao ajang rao, sainlai laikhala, jolai laikhala hamdaonang, boni khlaihi judi nisi ang khe request khlai kha thide, ang nisi ni sgang ha, raja raji ni bising ha attend jama ni khlai, graothai thima ni khlai ang sob somoi ready jai dong thi ang nisi khrip ni sgang ha thima jingba. Ani message eran jamdu, juthai.